Kasiang, kita heran, belum riki baku cium. Belum riki baku cium, so tasmir ini lipstik. Oh, banyak sekali polisi, guys. Iya. Oh. Oh, iya, Pak, boleh. Ya. Batanya Papian dulu. Mari, Pak, mari. Dia belum pernah bakutemu Tante Lala, saya sudah. Tante Lala pe rumah di mana? Ini dang, sementara ada bikin. Oh, sama-sama orang Sea ini. Tante Lala jalan Sea. Iya, jalan Sea. Kalau kita di Sea. Oh, di Sea. Sea. Oh, berarti di atas, kan? Iya. Iya. Ayo. Sudah? Sudah? Minggir, yong. Kita jangan ba-live Tante Lala, ya. Iya. Halo, guys. Ini Tante Lala dengan Tante Lala so deng Brimob sekarang, so deng Brimob. So nimbole kore Tante Lala, ya. Sini ada mau foto. Oke? Satu-satu dulu, kita semua. Iya, semua, semua orang. Wih. Jul, sebelah sini. Halo, guys. Halo, guys. Kebetulan torang orang Sulut semua ini. Iya, iya. Baru so badinas di sini. Aman Tante Lala pe rumah ini dah. Amin. Ganti gaya. Oke ya. Kakak apa ini yang basic? Iya. Ini siapa ini? Halo, guys. Sekarang Tante Lala depe ajudan Brimob semua. Jadi Brimob Tante Lala pe ajudan sekarang ada berapa ini? Halo, guys. Ada 10, ada 10. Eh, jang bakore pa Tante Lala, ada torang. Boleh tukar Tante Lala sekarang. Tante Lala orang Pone. Tante Lala sudah jadi orang Pone, oti. Halo guys. Ih, siapa ini bakomen ini? Aduh. So ada saingan. Salam pa Komandan Saleh, kata Habib, Habib. Salam pa Komandan Saleh. Habib, Habib. Komandan Saleh. Wahyu, awas. Wahyu deng Jul, awas. Bageser dulu. Ini Tante Lala pe fans ini sama-sama orang Sea dorang. Sama-sama orang Sea. Tunggu, Jul, sabar. Tante Lala so nyanda dapa lia rumah ini kalu babagini ini. Tante Lala rumah di sini. Habib. Jul, Jul, sabar. Ini Tante Lala pe rumah, guys. Ih, orang Buton. Iya, ada orang Buton. Ih, salam pa jaket hitam, kata mana jaket hitam ini? Oh, ini. Siapa? Oke. Halo guys. Kasih tutup HP. Tante Lala langsung pulang. Itu tetangga kata itu rumah tadi. Oh, iya. Rumah dinas, ada loh. Dinas tetangga. Tante Lala aman di sini, ada torang. Iya. Ya, Pak, makasih banyak ya, Pak, ya. Iya. Iya, Pak. Selamat bertugas. Iya. Oh, kasihan tuh. Ya Allah tuh. Ya, Rafa di Manado. Rafa di Manado, iya, Pak. Oh iyo, dorang bantu Tante Lala sampe Tante Lala pe masalah tuntas, kasiang. Jadi bae-bae tu yang babakomen, kasiang ngoni mo bahina pa kita, ya Allah. Kasiang biar model bagini, biar biongo-biongo, kasiang nintau bagai, nintau bapake. Mar jang ngoni tanya tapi orang, kasiang ya, no, kasiang kita ini. Nintau Alfian so di mana, ya Allah, nintau Alfian so di mana. Oke, guys. Ini sementara proses. Hah? Baru balik, baliknya di mana? Oh, di tengah aja. Permisi. Oke, guys. Lia-lia dulu rumahnya Tante Lala. Ini plafon ya, mudah-mudahan kasiang nyanda mo jadi cerita ne, karna ini kita pe hasil jeripaya kasiang ne. Tante Lala deng Alfian, torang kerja sama satu bidang endorse ne, jang jadi tukang buli. Jadi kalu nda apa-apa mo bakritik pa Tante Lala boleh, tapi jangan kasiang kong ngoni so mo bahina pa kita, adoh. Tante Lala bungkus jo tu, Bre. Iyo, sayang. Dorang birman, tapi dorang juga yang ada bantu. Dorang juga yang bantu-bantu Tante Lala pe. Pokoknya Tante Lala mo ada kasus deng apa, deng sapa, alhamdulillah, Tante Lala kan so dekat dengan orang-orang di sini to, jadi capat biar Tante Lala mo dapa masalah deng sapa, deng sapa, tanpa bekingan dorang tetap bantu Tante Lala pe masalah. Ini insya Allah tanggal berapa dorang mo cari hari bagus, dorang mo bapayango komang. Mungkin dorang mo tamba ini lapan, tujuh lapan, ndak tahu ya, lebar tujuh, panjang lapan. Ini yang di belakang dua lante, mar mo sambung no deng ini. Mo sambung deng ini. Kalau kamar yang kedua ini, Tante Lala mo pake kamar mandi di dalam. Insya Allah mo jadi lima kamar, setau. Insya Allah. Umur panjang nih, Tante Lala nyanda mo ba apa dulu? Ndak mo bacerita tinggi. Pokoknya ini rumah mungkin mo jadi lima kamar, tiga di bawah, dua di atas. Iyo, kasiang, aduh. Yang kita bapikir akang, ta bilang, "Nyanda ada sih, nda ada yang Tante Lala mo beking apa namanya." Tante Lala kan so biasa-biasa dengan Tante Lala pe mulu-mulu le yang babagini tuh, cuman ceritanya ini kasiang, ya, bagaimana mo bilang. Oh, kita ini kasiang so suka-suka skali, maksudnya so suka mo manangis dang, bukan mo suka manangis apa, karena kita lia komentar-komentar bukan main kita pe anak pe acara. Kita so ancang-ancang 7 hari 7 malam, riki kita di situ so bajujur, tapi orang ini paling jujur skali bilang yang mana kita kasiang so nda bisa mo terima undangan banya karna kita tako malu. Pe mar mo malu ini mo terima undangan cuma suka mo terima amplop, mo beking apa? Sedangkan doi-doi sama kasiang kita kurang da sumbang, maksudnya bukan kita mo ba apa dang bacirita, yang penting katu depe nama-nama panti asuhan kita nda pernah cumu to. Ta kase biar mo beking apa, anggaplah rezeki to biar jo. Cuma ni orang-orang kwa tuangala su talalu skali do, ekang, mo hina-hina kita pe penampilan do, ya Allah. Kasiang, tapi biar jo, nda apa-apa. Yang penting so sementara proses hari ini Tante Lala. Hari ini Tante Lala dapa proses baru satu orang dapa ciduk di Talaga. Soalnya dorang bilang ada lari di Talaga, kata cuma bagitu sih. Mar Tante Lala so sempat ini so dapa ciduk di Talaga. Cuma Tante Lala belum mo bilang sapa, nanti jo satu kali. Soalnya kasiang, biar bagimana Tante Lala masih punya hati mo kase. Tante Lala suka itu dang, coba biking klarifikasi pa Tante Lala sebelum Tante Lala ciduk ka sana kong Tante Lala biking video review, video untuk Tante Lala mo posting di TikTok, Instagram, deng Facebook. Coba dang biking klarifikasi, bukang mo suru dong minta maaf, nda. Biking klarifikasi apa yang ngoni da bilang-bilang akang pa kita itu, pokoknya ngoni biking no bagimana ngoni pe. Huh, kita ini so nimbole bacirita kasiang. So bercampur aduk, kita rasa bagimana, eh? Soalnya so oncang-oncang kasiang acara 7 hari 7 malam kita biking for kita pe anak-anak. Kita nda terlalu fokus, guys, di acara siang. Tante Lala, Tante La nda fokus kasiang di acara siang, nyanda. Tante La fokusnya itu di acara ulang tahun. Malahan di panggung kan so full dekor to, full dekor ulang tahun. Makanya untuk acara yang depe siang akikah kan cuma akikah biasa. Sedangkan Rafa dengan Aulia itu, guys, dorang so gunting rambu, dorang so gunting tolor le. So gunting rambu deng dorang so sunat. Rafa so sunat, Aulia so gunting rambu pada bulan September atau Oktober, dorang so kase slamat lebe dulu, cuma katu kurang doa slamat. Jadi Tante La nda fokus itu mo beking-beking, itu Tante La pe baju harus mo pake bagini, harus mo pake bagitu. Nda mo fokus di situ, Tante La fokusnya di ulang tahun dengan acara malam. Makanya, lia di panggung full dekor, full dekor ulang tahun. Makanya cuma ambe tirai, tirai kan cuma syukuran doa slamat to. Yah, mar kasiang tau to jadi orang pe cirita kumang kita pe acara. Mar biar jo, pusing amat to deng dorang, yang penting Tante La so dapa ciduk satu orang, so ada depe video permintaan maaf. Bagimana Tante La suru dorang minta maaf, klarifikasi bersama Tante La sampe dengan Tante La daripada mo bawa di kantor polisi. Mar nyanda, dorang tetap bakeras, ada yang nimau mo jelaskan di kantor polisi, ada yang di situ so mangamu-mangamu. Baku ambe lagi deng Tante La, cuman tetap ada proses bagitu. Iya, betul, Tante Lala. Iya, iya, halo, halo, Tante La suka berondong. Ini insya Allah mo cari hari bagus, ini mo bapayango. Kalu orang Gorontalo bilang sama deng mo bapandasi itu kan harus cari hari yang bagus, tanggal yang bagus, dang to, for mo beking. Ini mo sambung no dua lantai. Insya Allah Tante La mo dapa lima kamar. Tiga kamar di bawah, dua kamar di atas. Sudah jo mo ambe pusing. Oh iyo, sayang, nyanda mo ambe pusing. Beking apa? Cuma beking banya kita pe rejeki, apalagi kita ini ada kontrak endorse dari Bennings Clinic selama 1 tahun, baku jadi sih, baru-baru. Maksudnya bukan baku jadi sih, masih sementara buat pengajuan pa depe pusat. Dorang so batanya paket no pa Tante La, bagimana mo jadi BA untuk 1 tahun yang di Bennings Clinic Manado. Tante Lala minta kan untuk 1 bulan 100 juta, kalau untuk 1 tahun 1,2 M to, 1 miliar 200 juta. Tapi Tante La kasih kurang 200, jadi dorang bayar sisa 1 M. Itu Tante La kurang dapa fokus-fokus deng ini endorse. Jadi mo layani netizen pe mulu yang mo bagabung, silakan jo ngoni ne. Nanti tunggu banyak-banyak tamang polisi Tante Lala, sayang. Jadi biar le ngoni mo basambunyi di lobang kubur mana. Kalau namanya kita, kalau so bermain bagini, hati-hati, sayang. Biar jo Tante semakin dorang hujat. Iya, sayang, ndak, masalahnya kasiang kita pe anak pe acara, kasiang kita jaga-jaga skali, jang sampe kita mo malu, mo jadi cerita. Aduh, akhirnya dorang turung di mana? Dorang turung di pakeang horden, kasiang. Mungkin banya yang tersinggung di situ kan, Tante La so bilang, ya mana orang tanya Tante La pe barang mas. Orang tanya Tante La pe barang mas, Tante La bilang Tante La pe barang mas so jual dang. Itu sto, kang, so jadi cerita. Tak bae orang tanya Tante La, kiapa Tante La so nya ada barang mas. Ta bilang so jual, dorang takage Tante La pake pas depe, dorang takage Tante La pake pas depe acara, ih, kong dorang turung pa, dorang fokus pa Tante Lala pe pakeang. Adoh, kasiang. Tante Lala fokus jo mancari selama Tuhan masih kase. Iyo, sedangkan itu doi amplop, jujur, eh. Tante La dari acara siang deng acara malam itu, Tante La dapa 20 juta 338 ribu. Sumpah, Tante La pe pengeluaran banya dang, lebe, lewat dari itu. Mar mo beking apa, anggaplah babuang satu kali tu acara tu, anak-anak pe acara, beking apa? Tante Lala pe samua, Tante Lala mancari ini for anak-anak, bukan for Alfian. Alfian ini kasiang dia mo beking apa? Kalo cuma masalah suka mo doi, dari dulu dia kase tinggal pa Tante Lala, karna torang juga kase mulai dari nol. Jadi bagitu no, mo beking apa? Dan Tante La pikir Tante La pe mancari ini fokus khusus untuk for Tante La pe anak-anak, Tante La pe barang-barang masa, mo investasi tanah, rumah, ini kan for Tante La pe anak-anak. Bukang for netizen-netizen pe mulu-mulu, kase biar, cuma nanti tetap ada suatu saat kita pasti beso mo dapa ciduk lagi tiga orang. Hari ini, hari ini karna sholat, dapa ciduk baru satu orang. Hu, ya Allah, so baku ambe deng Tante Lala di jalan, kong dia nintau kong Tante La bawa polisi. Mar sudah no. Baru satu orang dapa ciduk, sudah so beking depe video, tapi katu Tante La nda mungkin Tante La mo publikasi dang, jangan dulu, jangan dulu, belum mo publikasi. Nanti Tante La kumpul dulu satu orang satu, baru Tante Lala kase nae postingan. Tante Lala, so nda makang-makang ini pinjam doi, kasiang kita heran ngana, eh. Kasiang ngana pe aib ngana so bongkar di susunya jaga makang. Biasanya ada jala, ada jin yang sering komen itu, Tante Lala, karna saking dorang pe iri. Adoh, kasiang kita nintau, biar jo. Yang penting kita baacara, biar kita tabuang doi banya, walaupun pendapatan amplop kasiang nyanda sesuai deng kita pe pengeluaran. Nyanda apa, malahan kita mo sumbang samua di yayasan umat, apa, panti asuhan umat Islam, umat Kristiani. Walaupun kita nda pernah posting, ya biar jo. Yang penting keluarga katu tau to. Yang penting yang baku kenal deng Tante Lala, dorang tau. Tapi awas eh, jang posting-posting. Jang samua mo mangaku miskin pa Tante Lala. So mo bangkrut Tante Lala, Tante Lala bilang. Cah, moga dapat cidukan. Amin. Tante Lala, memang kantara skali dorang mangiri. Iyo, soalnya kwa pertama Tante, dorang kwa penasaran barang mas. So lama Tante La nda ja pake Tante La pe barang mas. Dorang ja batanya, Tante La bilang Tante La pe barang mas so jual. Dorang takage Tante La pake pas pa depe saat itu. Tante Lala kwa ada baca-baca dong pe komentar waktu di live. Cuma bagitu no. Biar jo, yang penting Tante La pe anak-anak so selamat. Alhamdulillah, berjalan dengan lancar. Yang penting dorang ada bully ini bukang for bully tape pesta. Dorang bully kasiang cuma Tante La pe penampilan, ya biar jo. Yang penting kita fokusnya cuma di ulang tahun deng acara malam, ndak fokus di acara siang, kasiang kita. Cuma karna memang depe dekorasi putih biru kuning karna Argentina to, ya Tante La cuma ada ambe ya, biar jo ndak apa-apa, cuma pake baju biasa. Apalagi kita pe orang ndak pernah pang pake jilbab. Kecuali ada 7 hari pa birman, kecuali ada birman, birman mo, bukan mo minta-minta mo mati, kecuali ada tetangga birman yang mo meninggal atau orang-orang yang Tante Lala kanal ada atau so meninggal, baru Tante Lala mo cus OTW pake jilbab, mo pigi pa dorang di sana, kasiang. Tante Lala pe bibir da suntik sama deng Igun. Hah? Nyanda, sayang, masa, nyanda, mo bikin apa mo suntik-suntik, tau-tau Tante La pe doi Tante La pake jo untuk buat mo investasi. Kecuali kalau ada orang mo suru endorse pa Tante Lala for dorang se cantik pa, ih, silakan cus, tapi jang lupa Tante Lala pe cuan. Tante Lala dapa kejadian? Nyanda, sayang. Ini hari ada karna ada haid. Baku dapa haid tadi. Kalo Tante Lala nda ada, kalo Tante Lala nda ada haid, Tante Lala nda janda. Nda. Setiap orang baku dapa deng Tante La, Tante La pe pantat lebe dulu dorang mo paka, mo dorang mo rasa dan malontok, malontok to. Sabar Tante La, memang bagitu orang iri, jadi menjatuhkan pa Tante La, banyak basabar. Amin. Insya Allah, sayang. Amin. Guys, ini sementara juga, ini juga, ini sementara pemasangan plafon. Ini nintau tape om mo beking bagimana komang. Tape om yang beking ini, soalnya Tante Lala pe orang-orang karja bas-bas ini cuma Tante Lala pe om. Pokoknya ini so tatehel. So tatehel, di muka juga so pake, di muka juga so tehel. Cuman ada ambe warna yang amper sama, kang, yang ini deng ini, kang. Hah? Iya. Ini deng ini. Sama. Sama sih. Cuma warna. Eh, berarti pe basar ini rumah. Ih, masih ada tanah lagi luas ka muka, say. Masih ada tanah. Alhamdulillah, dapa bili ini, depe lebar 9, depe lebar tanah 9, depe panjang 54. Jadi, alhamdulillah, no. Basar, panjang. Mudah-mudahan tante Lala dapa lima kamar. Tiga kamar di bawah, dua kamar di atas. Ini kamar pertama. Ini kamar pertama. Ini yang kamar kadua. Ini kamar kadua ini, ini kan dorang so bekeng garis pintu. Ini mo sambung kamar mandi. Ini kamar kadua ini ada kamar mandi. Bagini, no. Ini kamar kadua. Baru depe kamar katiga di blakang. Mo bekeng 4 kali 4 kamar di blakang. Ruangan TV, ruangan makang. Baru di blakang lagi dapur. Mar tapi ini insya Allah mo dapa dua lante, tante Lala, di blakang. Mo tiga kamar di bawah, dua kamar di atas. Tante Lala di mana ini, di Gorontalo atau Manado? Gorontalo, sayang. Kalo mo nae rumah, jang lupa ba acara kong ba undang pa kita. Eh, halo Yati Duloni. Oh, iyo, harus. Samua yang babuli-buli itu pa tante Lala, banya skali orang Gorontalo daripada Manado. Mo kase lia pa dorang. Nah, ada bagitu, sayang. Di sini nyanda bebas, karna sini kan lokasinya asrama Brimob. Mo beking acara, acara jo biasa, tante Lala. Cuman tetap kalo mo beking, mo nae rumah baru, pasti mo beking acara. So kiapa leh ini kasiang. Halo Eki, oh, Eki, Kikan, Kikan. Aduh, Kak Kikan, so ba inbox pa tante Lala. Tante Lala, kiapa deng kita pe tamang? Kita nda mo pake mo sapa ngoni pe tamang, kita nda ada urusan deng ngoni mo baku bilang ngoni pe tamang, Kak Kikan. Ngoni pe sapa, ngoni pe sapa, intinya kalo so bacampur kita pe urusan deng dorang pe kritik so taturus di jadi penghinaan, pelecehan pa kita, kasiang, deng kita nda pernah beking susah pa dorang. Intinya pasti akan berhadapan dengan kita nanti, insya Allah. Cuman hari ini baru dapa ciduk, Kak Kikan, baru satu orang, baru satu orang, karna da baku dapa di talaga. Itu pun ada depe video, mar nanti tunggu terus di pantai ini dia, padahal ada pake CD kong kita pe gatal. Nah, ada satu orang, mar tunggu, insya Allah, mudah-mudahan besok jam 9 atau jam 10, mudah-mudahan kita mo cus deng oto itang, kita mo cari kurang apa, bukan kurang sih, masih ada anam orang toh. Kita kurang mo cari yang supaya kita mo dapa tiga. Besok mudah-mudahan dapa tiga, ne doakan. Besok mudah-mudahan dapa tiga orang, tante Lala, besok. Ta nya mo pake biar Kak Kikan mo ba inbox Kak Kikan pe tamang, mo sapa, nyanda tanda. Intinya kasiang kalo so bahina pa kita, ya Allah. Heh, dorang pe kritik so jadi di bahan penghinaan komang pa kita. Kita ada jaga-jaga ta pe anak pe acara 7 hari 7 malam dari 7.000 bibir. Riki kita so kaluar akang boleh mo amper 90 juta, belum kita ada sewa itu, bukan ada sewa sih, belum kita bayar polisi for mo bajaga di luar, polisi kata tu tante Lala ada baku hitung. 90 juta lebih ternyata karena kita ada bayar polisi, ada bajaga pa ta pe acara itu, bukan main, kang. Huh, dari 90 juta ngoni keken akang jo kasiang, eh, kong ngoni mo babuli kita pe acara deng kita pe penampilan, odo kasiang. Salah basar ngoni. Tante Lala musti beli rumah lagi di Manado. Nyanda, tante Lala di Manado so ada tanah di Pineleng. Bagian-bagian pa dorang Om Agon situ, Agon Kiboris. Bagian-bagian situ, 20 kali 30. Insya Allah beking kos-kosan. Belum mo baku, tunggu, tunggu. Belum mo bacerita banya, insya Allah tante Lala mo dapa beking kos-kosan, dapa beking rumah di situ. Oh, supaya penghasilan di Manado ada. Pokoknya harus punya dua rumah, ada rumah di Manado, ada rumah di Gorontalo to. Jadi di tanah di sana kok cuma 20 kali 30, tapi insya Allah bikin kos-kosan. Tante yang bahina sama tante Lala karena mangiri, mending tante Lala sederhana dari pada ramas pa dorang, cekek pa dorang. Nyanda ada bagitu ah. Nyanda ada bagitu tante Lala. Cuman suka mo upload, cuma kasiang so dapa sayang depe orang. Tante, ini kalo cuma bagini tante Lala jang ba upload ah. Biar jo kita so baminta maaf di sini dari ujung kaki sampe ujung rambu. Cuman kita minta tante Lala jangan posting. Kasiang so dapa sayang eh, kita tante Lala pe orang ini biar marah-marah kalo orang ambe hati. Capat skali, tanya tante Lala pe sudara-sudara. Dorang hari ini, kasiang, dorang hari ini biking kita saki hati. Sudah beso dorang mo ambe hati, tante Lala pe orang kwa biar marah-marah kalo orang ambe hati. Huh, ya Allah, capat skali. Huh, banya skali kita pe doi pa orang-orang, cuma orang-orang jaga ambe hati turus. Abis itu lupa lagi. Huh. Cuma Pian, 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 depe orang boto. Cuma dia yang jaga basuara pa tante Lala. Eh, ngana pe doi kapan ngana mo ambe, ya? Ngana pe doi kapan ngana mo ambe? Pe wai kapas kan tante Lala so jaha. Hah? So jaha, iyo sayang. Hari ini tante Lala pe jiwa kejahatan komang so mulai timbul. Nda ceritanya kasiang eh. Stenga mati da kaluar doi riki so 90 juta lebih. Kong ujung-ujungnya kasiang orang beking bagitu pa kita, odo. Semangat. Halo Risti Fernata, udo eh keken depe komentar pa tante Lala. Salut Risti, makasih banyak ne. Makasih banyak buat ngoni tante Lala pe tamang-tamang yang so babale buli pa dorang karena dorang sirik tanda tamampu, itu bukan tante Lala, dari pa ngoni. Cuma katu kalo dapa lia memang bagitu no. Dapa lia katu memang bagitu karena dah satu-satu katu nintau dapa buka inbox. Padahal katu dorang satu-satu ada minta, ada yang mo ba utang 800 ribu, ada yang mo suka gade motor 2 juta. So lama sih tante Lala nda respon, pasti itu so dorang pe saki hati sampe tante Lala dorang biking bagitu. Tante Lala boleh mo paser? Ih, boleh, boleh skali sayang. Tapi jangan dulu skali. Mo kase makang apa ngoni, ah? Mo kase makang batu, ha? Ngoni mo kase makang batu, jangan dulu sayang. Ini kasiang masih sementara mo bapayang. Halo Vira Vinggo, tante jelaskan orang bisa lihat tante Lala boleh. Bae skali deng capat skali kasi deng orang. Aduh iyo eh butul. Komang, sumpah, kita pe orang tanya le pa sapa eh? Tanya le pa sapa, sapa yang ngoni kanal? Pokoknya tanya, pokoknya yang kanal tante Lala, hari ini kita marah-marah pokoknya batagi utang tu, oh sama deng untung, bukan bacerita utang. Batagi utang tante Lala tu sudah, batagi utang. So bamarah-marah, marah-marah, marah kong baru dorang so biking sayang mo dapa lewat. Huh, kasiang padahal kita pe orang pang emosi skali serta so baku dapa deng dorang. Harus apa yang so ilang hati, nintau, bukang tante Lala mo babilang dorang syirik, nintau ada yang dorang pake atau bagimana. Sampe skarang kasiang tante Lala, baru pa tante Lala pe mama pe ade lagi, 75 juta cuma masalah tanah, sampe skarang sertifikat belum ada. 75 juta tante Lala pe doi pa tante Lala pe mama pe ade, baru pa bapa Effendi lagi, uh, kasiang. Barapa? 50, eh? 50, 54 juta, uh, kasiang ya Allah. Belum tu laeng-laeng, aduh. Kita mo batagi, kasiang. Kita mo batagi, kita sama dengan, maksudnya darah tinggi, tante Lala kalo batagi tante Lala pe doi-doi. Cuma Alfian ini, no, ngana. Kase-kase lia hati pa orang, orang balas bagini, mar. Eh? Tante Lala bausaha akang jo, tante Lala bausaha apa sayang? Ah, kita mo doti ya. Kita mo doti, tante Lala ada lowongan kerja? Ada sayang, ah. Tante Lala di sini menerima jasa sedot WC ne. Tante Lala di sini open jasa sedot WC. Tante Lala le so laeng. Iyo sayang so laeng, tante Lala pe jiwa kemurkaan komang so timbul skarang. Nimbole kase lia hati bae-bae pa orang-orang ja biking suka-suka. Tambah cantik tante. Eh, Novi Lamulu Biga. Eh, halo Ping Ping. Iya sayang, ah, Pong Pong juga Stella basalto dulu. Ngana mo suru basalto pa kita dari Gorontalo ka Manado. Halo Tante Lala, halo juga Vira Vinggo. Halo Tata Vira. Tata Vira, insya Allah kalo kita ada mo nae rumah baru ne, biar cuma acara-acara torang mo mama nyanyi, usahakan ngoni datang ne. Jangan cuma terkenal di Manado komang, tapi acara basar, usahakan kita mo nae rumah baru. Insya Allah persediaan ada, cukup. Mudah-mudahan ko ndak beking malu, mudah-mudahan orang nyanda mo bole lagi kasiang kita pe acara mo nae rumah baru ne. Datang kamari torang gabung dengan brimob-brimob di sini, torang mo ba acara di sini. Iya, Tante Lala, ba kabar Tante Lala so putih? HP mahal sayang, Pemar. So putih HP mahal, Pemar. iPhone. Tante La belum ba endorse, Tante. Aduh, belum, masih da pusing-pusing, belum lagi kita dari hari apa ya? Insya Allah lusa Tante La mo ba live jas, apa, jas, bukan jas hujan, hijab, hijab. Pokoknya nanti, pokoknya ini endorse ini bajalan terus. Nyanda ada tu kata-kata bilang nyanda laku, nyanda laku, nyanda ada. Untuk kita pe nama tu di Jakarta, napa dorang so telepon-telepon kita mo babale, masih ada banya urusan kasiang kita di sini. Usahakan itu yang viral-viral itu, mudah-mudahan nyanda sampe cuma sebatas viral. Mudah-mudahan dorang mo sukses juga, kasiang, sama seperti Tante Lala yang alhamdulillah ngoni lia bisa sampe sekarang ini. Bole dapa bili oto, bole dapa bili tanah, so berapa kang tanah, di Kayu Bulan, di sini dua, di Manado satu, tiga. Dapa bili tanah tiga, rumah satu, di luar itu ya, di luar tanah tiga, rumah satu, belum dapa bili motor, apalagi Tante La pe dapa bili barang mas, alhamdulillah so 600 gram lebih, belum sampe 1 kilo sih, baru 600 gram lebih Tante La pe barang mas, so tatamba-tatamba deng kakacili Aulia punya, cuma Aulia bosan mo pake, mama nangis. Doti, halo Meilan. Uh, kase ni Meilan ini netizen yang tertunda komang dia. Kapan kamari? Halo, Ci. Ci, belum, Ci. Belum, belum, belum. Kalo mo ka Jakarta, belum kita, Ci. Masih banya ta mo urus, kasiang, Ci. Nah, ada orang mo balia ini karena bagaimana kata mo bilang, yang ba biking Tante La pe rumah ini, Tante Lala pe jadi kanal om to. Kasiang, mo suruh awasi pa dorang, Tante La tako kong, maksudnya, uh, sudah jo cerita banya le, Ci, kasiang, sama deng so ba curhat di sini. Nanti-nanti jo, Ci, insya Allah umur panjang pasti kita mo bale Jakarta, Ci, insya Allah. Karena memang kita so ada, ta pe viral ini so sukses, memang so ada nama di sana, jadi tinggal mo bale, tinggal mo bale, cuma kasiang kita masih ada sibuk deng ta pe anak pe acara, bangun rumah, nanti insya Allah jo, Ci, nanti bako dapa di sana. Dapa bili oto, iyo, kasiang. Alhamdulillah, no, katu ini tu, no, Tante La bilang, mudah-mudahan ada yang so viral-viral. Sapa-sapa sekarang, sapa itu yang dorang tek-tek pa Tante La, sapa dulu ini? Sapa dulu ini? Ah, ya, Fajar. Insya Allah, mudah-mudahan juga kasiang sekarang di sana, Tante ada sibuk-sibuk deng Tante La pe acara, kong di balik itu juga sekarang apa, Fajar sekarang so nae-nae. Alhamdulillah, torang doakan juga, mudah-mudahan nyanda mo sampe, kebanyakan bagitu. Orang-orang mo viral itu kebanyakan cuma abis di sebatas viral, abis-abis. Tante La barapa kali maso TV, so barapa, so bole ampa kali bale Tante Lala ka sana to. Dari mulai Anak Durhaka di Hitam Putih, de pe kadua Tante Lala deng Nikita Mirzani, pokoknya banya to. Jadi itu kalo so berapa kali di sana so lolos, so ada nama, tinggal dapa pangge untuk tayang kapan, tayang kapan. Cus OTW ka Jakarta. Mudah-mudahan katu torang pe Fajar yang pegang Gorontalo skarang, mudah-mudahan dia ndak mo sampe sebatas viral. Karena Tante Lala, walaupun Tante Lala, maksudnya walaupun torang pe viral-viral ini skarang so abis, kan tetap namanya viral itu ada masanya to. Walaupun mo abis, tapi alhamdulillah masih bole mo pake di ba endorse to. Endorse masih ada mo lancar-lancar, sadiki-sadiki juga ada pasti mo dapa. Baru ada tawaran main film. Pokoknya macam-macam, ada mo tawaran mo pangge manyanyi. Usahakan jang cuma mo sebatas viral, mudah-mudahan mo, insya Allah mo lebe dari itu. Lain kali banya. Ada juga yang, sapa yang viral baru-baru, sapa itu Sakina Gorontalo itu, dorang tiga orang kasiang cewe-cewe. Tante La di Jakarta, dorang le katu ada di Jakarta, cuman sabatas viral abis-abis. Ta bilang, "Ya, no, bagitu, no, kalo cuman memang cuma satu kan, Tante La kan kalo memang ndak jadi di pelawak, bole jadi di penyanyi, yang ndak dapa pake di penyanyi, bole jadi pemain film. Kalo yang ndak dapa, intinya dang torang pe multitalenta itu harus ada." Torang pe multitalenta itu harus ada. Ndak mungkin kalo cuma satu bakat yang torang tampilkan to. Tante Lala kalo ndak dapa di Jakarta, Tante Lala bole cari endorse to. Tante Lala juga bole jadi apa ya, pemain film to, film layar lebar. Pokoknya samua lah torang bole, yang penting de pe multitalenta itu harus ada. Tante Lala, semoga Tante Lala makin sukses. Iya, halo ya. Tante bole pinjam doi, kasiang. Tiap hari di kurang pinjam doi, e. Wih, sana Alfian so dapa dengar kita, heran, e. Sana Alfian so dapa dengar, ngoni ba pinjam doi pa kita, e. Sana Alfian so dapa dengar. Tante Lala, Gorontalo di mana dang? Spill rumah baru. Kasiang, baru ini yang jadi, baru ini. Sementara, sementara proses ini, sayang, e. Sementara proses. Eh, baru kapan dorang mo bapayango? Basi, Basi, dorang bapayango ini kapan? Besok apa? Besok. Dia mau jemput anak gua di Kayu Bulan. Oh, dong bilang besok. Besok dong so bapayango ini. Oh iya. Mudah-mudahan tujuh delapan, e. Tujuh delapan, e. De pe Oh, bayar ke sana. Cuma ada dengar Tika Kasung bilang tujuh delapan ini mo ke sana. Soalnya kan dia mo tambah tangga to mo. Dia mo kase lebe bagini. Oh, delapan, de pe lebar delapan. Lebar delapan, berarti panjang tujuh, e? Panjang tujuh. Iyo, di sini kan kamar lagi 4 kali 4 to. Baru tambah ruangan TV, ruangan makan, baru di belakang sana dapur. Kan de pe panjang 54. Kalo di sini bayar jendela ini bagus. Mana jendela? Jendela di sini. Tergantung depe tuan rumah. Iyo, iyo. Pokoknya kita ini bagimana, eh? Pokoknya. Eh, Pian, Pian, Pian. Pian, tiba si ada apa? Tiba si ada apa? Jadi mo suru lia akang tu jendela. Kalau sini biking jendela, pake jendela. Ah? Ya, tetap terang pake jendela. Ya, jendela saya dapatnya dari dapur ke sana. Jendela hook. Mana yang bagus? Jendela satu mata dia bagus sih. Karena di dapur dapatnya, dia ada di muka. Kalau dia polos, dia dapatnya sana nanti di muka. Oh, berarti jendela mengarah sana, ya? Jendela, jendela menghadap sana. Ke sana ada jendela satu. Oh. Tante Lala minta daun pisang. Eh, Tante Lala kita, ih, pokoknya ini no, Tante Lala, alhamdulillah tehel so jadi, so jadi samua ini tehel. Aci juga sudah, pokoknya so klar aci, luar dalam, so pasang pinggiran tehel. Ada hiasan biru-biru. Iyo, ada hiasan, tehel apa depe, tehel apa depe nama ini? Tehel dekor, tehel dekor lo. Eh. Nah, seperti itu, guys. Ih, amper sama ya depe warna, eh? Iyo. Amper sama depe warna yang di muka deng di sini. So salah baambe tehel di muka kita, eh. Orang laeng tehel di muka kase bawarna ka sana. Kita so salah ambe warna tehel. So butul pa ngana yang warna itam, yang so butul pa ngana kang warna itam. Tehel di muka, eh. Warna itam, tehel di muka, kita so pake warna putih samua, eh. So jadi bagimana skali? Hah? Iyo, eh, ti kaka Pelki punya itam di luar? Iyo. Oh, dia punya, saya yang pasang. Eh, iyo, tehel itam kaka punya, ya Allah, eh. Cuma itam motif bagus. Itam motif bagus. Bagus, ya. Aduh, eh, kong kalau kita mo ganti tehel, saya tidak boleh. Iyo, so tapasang. Allah, eh, padahal kita mo ganti tehel kalau tidak boleh, tamu. Bagus ini cara depe. Kita mau ganti tehel. Macam berlian itu. Iyo, do, eh. Yang bisa bikin itu kan hitam, motif. Betul. Itu, no. Tahira ini plafon ini baru mo biking lagi depe di dalam-dalam, isi di dalam depe lampu-lampu. Huh? Pokoknya bagitu ne, guys. Pokoknya mo tunggu nanti, insya Allah pasti kita mo biking acara nai rumah baru. Yang habis ini ka kota, eh? Eh? Ah. Tante Lala baundang. Aduh, kasiang, sedangkan bagini saja jadi cerita kong. Ah, tunggu jo, kalau ngoni di Gorontalo, tunggu jo, Tante Lala biking acara mo nai rumah baru, eh. Tante Lala, halo ya, halo juga. Tante Lala pe rumah di mana? Tante Lala pe rumah ini di kompleks Brimob, eh, Asrama Brimob. Kompleks Asrama Brimob di, ah? Apa, Pak? Batalion B. Oh, Batalion B. Batalion B, eh, Batalion B. Batalion B di Kompleks Asrama Brimob. Oh, ah. Iya, Limboto Barat. Pone atau Huidu? Pone, Pone. Pone, Pone. Pone, Pone. Huh, kasihan. Pokoknya bagitu. Nih, guys, guys, sudah dulu nih. Oke, terima kasih dan bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.